Byen bonjou lafanmi, byen bonjou pou tout moun, bèl bonjou, bèl bonjou, bèl bonjou. Kijan a ti kò-la jòdi-la? Sonmèy-la, i té flo oben i té lou? Si ou pé di kè kè-la ka bat toujou, alòs ou pé di mèsi Bondyé. Bèl bonjou si sé lajouné-la, mé si sé lannuit, bèl bonswa. Jean-Pierre la épi zòt, zòt la épi mwen. Nou ansanm, nou kay vwè ka nou tini a dékòtiké jòdla, a dékatyé jòdla. Jòdi jou nou mawdi 20 sèktanm 2022. Pou sila kè jòdi-la ka bay, kon yo ka di, on laj, kon yo di, i ka monté, on ti bonjou èspésyal pou jou maké-lasa, é ankò on fwa osi, mèsi Bondyé. Alòs, jòdi mawdi 20 sèktanm 2022, kon an té ka di zòt, tit a lèson-la sé Jézi a Jètsémané. Paragraf maké-la, nou ka woupran'y ankò on fwa. I ka di nou, dépi 6yèm lè-la jous 9yèm lè-la, sété nwèsè si tout latè-la. É koté 9yèm lè-la, Jézi kriyé, Éli, Éli, léma sabachtani? Sa ki vé di, Bondyé an mwen, Bondyé an mwen, poukisa ou lagé mwen? Ou ka twouvé sa adan Matyé 27, vèsé 45 a 46 la. Annou mandé Papa kléré nou avan nou komansé étidyé, dékatyé sa ki adan pawòl-la. Papa, mèsi. Mi on lajouné ouvè, nou pon yonn pa sav ka i ké menné jòdi-la, mé asiréman sa i menné, ou pé pa rèfizé'y. Si sé solèy ki la, ou pé pa di an vé pa solèy. Si sé lapli ki la osi, ou pé pa di an vé pa lapli. Nou pa ka kontwolé ayen adan tousa. Mé sa nou pé fè, nou pé mandé Papa prézèvé nou. Nou pé palé évè'y, nou pé di sa ki andidan kè an nou. Nou pé di jan nou té vé kè jouné-lasa pasé. Pétèt jòdi-la nou ka atann on répons parapòt a on travay, parapòt a on moun kè nou priyé ba'y, parapòt a on moun kè nou sav ki kay akouché. Nou pé priyé, nou pé mandé onlo biten. Sèl biten, toujou sonjé kè alafen, fo nou di si sé volonté a'w. Mèsi dè di nou sa ou tini a di nou adan pawòl a'w lasa kè nou kay ouvè la jòdi-la. Kè nou pran mizi a'y é sav kè sa enpòtan pou nou, longè a pawòl-la ki adan'y la. Mèsi, Papa, pou bon kè a'w, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. É i di yo, nanm an mwen sézi pa lapenn-la jous a mò. Rèsté koté sit é pa dòmi. Ou ka twouvé sa adan Mak 14, vèsé 34, sé vèsyon Darby la. Kèlkanswa sa kè Jézi soufè pandan sé 33 lanné-la kè i pasé si latè-la, ou pé pa konparé sa a sa kè i té kay komansé viv pandan sé dènyé lè-la avan lakwa-la. Dépi sé laj-la ki pa fini la kè ou pé twouvé adan Éfézyen 1 vèsé 1 a 4, oben 2 Timoté 1 vèsé 8 é 9, oben Tit 1 vèsé 1 é 2. Dépi sé laj-la ki pa fini la, sakrifis a Jézi kon on don pou péché a latè-la té ja prévwa, é konyéla tout té kay fèt. Nou kay li pou vwè ki soufrans Kris-la pasé a Jètsémané, adan Matyé 26 vèsé 39, Mak osi 14 vèsé 33 jis vèsé 36, é Lik 22 vèsé 41 la jiska vèsé 44 la. Matyé 26 vèsé 39 ka di nou sa, apré kè i fè on ti maché douvan, i mété'y an pozisyon fon a'y ka touché latè-la, é mi sa i di adan lapriyè a'y, Papa an mwen, si sa pé fèt, kè koup-lasa rèsté olwen dè mwen. Sèlman, a pa paskè an vé'y, mé sé si sé sa ou vé ki fèt. Mak 14, vèsé 33 a 36 ka di nou sa. I menné évè'y Pyè, Jak é Jan, é tranblad a lapè koumansé pran'y, é sé loprésyon-la osi. É i di yo, nanm an mwen sézi pa lapenn-la jous a mò, rèsté koté sit é pa dòmi. É apré kè i fè on ti maché douvan, i mété'y an pozisyon fon a'y asi latè-la, é i priyé kè, si sa pé fèt, kè moman-lasa rèsté olwen dè li. I té ka di, Aba, Papa, ou pé fè tout biten. Kè koup-lasa rèsté olwen dè mwen. Sèlman, a pa paskè an vé'y, mé sé si sé sa kè ou vé ki fèt. Lik 22, vèsé 41 jiska vèsé 44 la ka di nou sa. Apré sa, i rèsté olwen a yo, a on longè dè apéprè on voyé wòch. É kon i mèt li ajounou, i mété'y ka priyé. I té ka di, Papa, si ou té byen vé kè koup-lasa rèsté olwen dè mwen, sèlman, a pa volonté an mwen ki dwèt èt fèt, mé sé ta'w. Alòs, on lanj ki sòti an syèl-la parèt douvan li pou fòtifyé'y, pou ba'y fòs. I té ka twouvé'y a lagoni, i té ka priyé pli rèd ankò, ki fè kè laswè a'y vini kon kayo san ki té ka tonbé atè-la. Wi. I ay olwen tibwen, pa two lwen, a on distans kè i pé vwè yo é tann yo, é i mété'y ajounou. I santi kè péché-la té ka séparé'y dè Papa'y. Fenfon-la té si laj, si nwè, si fon, kè lèspri a'y frisoné. I fo pa kè i té itilizé pwisans divin a'y pou chapé douvan lagoni-lasa. Antankè nonm, i té dwètèt sipòté sé konsékans a péché a nonm-la. Kòlè-la kè Bondyé ka viv douvan vyolasyon-lasa, i fo kè i té pasé pa la. Jan-la kè Kris té yé la, sa té diféran dè jan kè i té yé dabitid. Pli bèl èsplikasyon a soufrans a'y la, ou ka twouvé adan sé pawòl a pwofèt-la ki ka di : Lépé, lévé'w si pastè an mwen é si nonm-la ki sé konpagn an mwen. Ou ka twouvé sa adan Zakari 13, vèsé 7, sé vèsyon Louis Segond la. Kris, ki ka twouvé'y ki sé réprézantan é kosyon a nonm péchè-la, ében, i té ka pasé pa jistis divin-la. I té ka vwè enplikasyon a jistis-lasa. Jis avan sa, i té ka entèsédé pou dòt moun. Aprézan, i té byen anvi twouvé on moun ki té ka entèsédé pou li menm. Pasaj-lasa, ou ka twouvé'y adan liv a Ellen White, Jésus-Christ, Doral, Floride, édisyon IADPA, 2018, chapit 74 la, adan paj 622 la. Annou médité si sa ki rivé Jézi a Jètsémané. Sé péché a latè-la té ja ka komansé tonbé si li. Éséyé imajiné sa. Pa tini pon mòtèl ki twouvé'y viv on biten konsa. Ni avan sa, ni dépi sa. Ka sa ka montré nou si lanmou-la kè Bondyé tini pou nou? É ki èspérans ou ka woté dè tousa? Wi, nou bout pou jòdi-la, é nou vé di Papa mèsi. Mèsi anpil pou sa kè ou ka fè nou konprann. Wi, sa ou ka fè nou konprann épi lèspri limité an nou. Mé fò nou rantré adan vizyon a fwa-la, paskè fwa-la, i pa ni limit. Mé wi, voumenm ka di sa, si ou tini lafwa, ou té pé fè montagn menm déplasé. Mé la, sé ou ki monté anlè montagn-la, a Golgota, anlè kwa-la, ki mò pou nou é ki résisité pou kè nou viv tout tan. Mé sa pa té on ti afè. Sali-la pou nou, i pa kouté ahak ki dòt ki kwè, mé pou vou i kouté'w chè. A pa on kèsyon dè lajan, sé on kèsyon dè lanmou. Ou ka di adan pawòl-la kè pa ni méyè sakrifis kè dè bay vi a'y pou on zanmi, mé vou, ou bay vi a'w pou tout limanité. Bon kon mové, piti kon gran, avòté kon matrité, anfen, tout moun. É sé pou sa kè déotwa ka di kè kwa-la sé on foli, mé ou pé pa konprann sa épi lèspri an nou ki limité. Fò ou tini fwa-la, an ka répété'y, fò ou tini fwa-la. Si ou pa tini fwa-la, ou ké fwaré vi a'w. Ou ka kwè kè ou réyisi, mé si ou pa tini fwa-la, ou fwaré vi a'w. Ou ka twouvé'w pli mové ki on vis, i ka enki kasé. Mézanmi, annou rèsté an pa a Jézi, annou visé nou si Jézi. Annou lésé vis a latè tonbé. É zò konprann byen dè ki vis an palé. Annou rantré an bon filtaj-la. Annou pa filtré ayen adan pawòl-la. Pran tout jan i yé. Pa éséyé tamizé nonplis. Ou pé fè dè pawòl-la on bon gato si ou ka pran tout biten-la kon i yé. É ou ké vin on kado, on gato byen gonflé pou kè lézòt-la manjé adan'w. Paskè ou ké plen épi pawòl-la é gato-lasa ké tini bon gou. É yo ké anvi vin gato-lasa osi. É la, sa vé di kè ou fè travay a'w byen pou Bondyé. Mèsi anpil pou sa ou fè nou konprann. Mèsi anpil paskè ou ouvè lèspri an nou. Mèsi anpil pou bon manjé-lasa. É pou bon manjé-la kè nou osi nou ké vini. An priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm.